Hey, man, I'm going on. You know Hey, so what's up? Hey, what's up? Ha? What? Mami. O, ale, store nomo. Mami. Yumi salem, yumi salem ya. Mi go, yu mestem. Mi no, bae mi no. Kam long meeting. Traem luk yu. Sem nomo. Eh, sori, boe. Yu save yu no toktok, Rangi? Stupid bloody fool. Never been better. Breathe all over. We won't last forever. Breathe the moment. Never been better. I breathe all over. We won't last forever. You looked at me with the truth in your eyes, and you said it's okay, you can go. I'm gonna breathe this moment while we're together. Breathe the moment. Eh, be wait, hem blong raon samting ya. Tumoro bae mi go. Yes. Afta, afta bae mi go. Yes. Yes.